เกยหมานคุมกำเนิดได้โมยปีแล้ว ในเกอก็จะจุเน่ๆ โอ้ย เดือนรันยอดีสิ กันนี่สิ เกอก็อำอะอาการตึเมอะ ดะจะหน้าโมยปีนี่ โอะก็อำเบือนกังวลกับอันอะมานแถม เกอก็ง่าย โอะสามารถเล็งเสะอันแตงเวียกเบือนเต็มที่ ในโอะก็เนิงเลาซะหมาย โอะอะความสุขมากกับอันเลือกงอรคี บ่อำอาจแยงกูนเบือน ในโอะก็เม็จเลากะ เนิงซะสะหมายเยือม ซึ่งเนิงเลาซะยาน้องยัดเลากะแตงหน้าที่ปะอันโอะนี่อะมาน แมนอำจุเดะ โอะอะประจำเดือนอำปกติ แนก็เวรกายอะปกติ กันนี่ 2-3 เดือน ยอโอะนี่เกยตระเกิดเลาซะเงาะเกอจะลาจกูดยัดลงเลาะ กับจิแตงอันอินี่อะมะเร็งเบือน ในก็อำ แตงอันโอะนี่เนิงเลอะกะรังแรงปลอดภัย กึนี่นี่น้องยัดดะกะเดาะติโอะกีแหละ จึงๆ วิธีการคุมกำเนิดล้วนแต่อะการตอบสนองต่อเลาะล้ำธาตุแตกต่างยอ ตอนนี่ก็ต้องอะเรื่องปกติ ยออาจจะกูนบางอาการ ยาใดกันเวทนี่ก็เกิดขึ้นเรอะดะผลของการใช้วิธีการคุมกำเนิด แต่สิ่งสำคัญที่สุด ยอเลอะก็เหมือนการรักษาสุขภาพที่ดีนี่ แต่อันรังแรง วิธีการคุมกำเนิดอันอะ มากๆ เพียงแต่บ่เลือกใช้วิธียอเหมาะสมกับเลาะเด สุขภาพเดบ่ก็จะเลอะกันที่สุด สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการคุมกำเนิด คนยอยัดดะเย็นนี่กับสถานที่ยออันคำตาบ่ก็สามารถกดติดตามยัดลองกันรูมนี่เลย